Hey. Wẹ mudia na, brother, uwẹ iwẹ nọ je ẹ na, brother. Mọmi Iyore. Ghe mẹ ra mẹ. Iyore, mẹ problem. You understand me now? So we are now, okay, mẹ ju kpẹ mẹ rre. Mẹ te ame no bi ọkhan na, surprise me ati de no bi ọkhan na, but ọ ma. Vbene irẹn ghi ru ẹre na nia, yọ wẹ ba ra ya zẹ vbe tu, yọ dọ fia, yọ tọ nọ na, yọ ẹ vbene ọ wẹ. You understand me? Mẹ ma ghi zẹ vbe yọ tọ. Okay, now, brother, mi a nọ wọ ta ọkpa o, 'cause a miẹn ẹzọ ọkpa ni mẹ settle mwa na. Wẹ a ye rhie okhuo a? Oko wẹ mọ ẹ. Ọ ma wẹ vbe odọn, wẹ vbe odọn ni mẹ vbe nẹ yọ ta ọkpa. Sister mwẹ. Mọmi. Wẹ a ye ọmọ do a? Mọmi, mẹ a, mẹ ma kha wẹ mẹ ọmọ do. Ọ ma la ye ọmọ rhiọn rre, but uyinmwẹ iyẹn mẹ ghe. Ẹ o, wẹ a sa mẹ, wẹ ma bẹghe ne ya reply mẹ, but ọpọ nọ emwi ya na ru siẹn. I nọ ọtọ na sa mẹ wẹ Jess yẹn ye wẹ mẹ wẹ. Wẹ a ye ghọ mwẹ iran, wẹ ye wẹ mwẹ iran. Mẹ wẹ mọ ẹ. U gele wẹ mọ ẹ. Ah, wa eva ka kiss egbe nẹ. I ke vbene ya guan yọ ẹ. Abeg, mummy, kiss ọmwa. Uwẹ abeg, mummy, u kiss ọmwa rhọkpa. Mummy, ẹ gu vbene ya ta. Emwi ne ya na ya miẹn kẹdo ade yan ye oppress mẹ, bẹ ya wẹ ni ẹdẹdẹ guan ru da wẹ imọmwa nọ gu. Mi o, mummy, mummy, gu ẹtẹ vbe ọkpa ma wẹ. Ọ ma oppress wẹ. Jesus. Wẹ nu ya respect, wẹ nu ya respect. Ita vbe ọkpa ma wẹ, mummy, la nu. Never regret in your life. I mean, Oh, wa do block vbe Libya, sister mwẹ? I mean, Wa do block vbe Libya vbe okpia kpa iwe regbe idue. Mo ka to mọ regulate ẹ, imẹ wẹ ni down. Iji. Osalobua witness mẹ. Imẹ wẹ ni down, mama. Mẹ ma mẹ mu ẹre ọwọ mi re na wẹ ibo ẹ de. Imu ẹ vbo rriọ, even when ni re mwa na, mẹ ọkpa khian ọwọ mẹ khian. Imẹ ni ghọ kọ. Mummy, you don't know what happen. I want to kiss no one na. Umari one yo. Okay, but okay, where na you got think here? Oh, where are we ta? But you we answer to matter now. It start for somewhere. You know, you settle matter, I be we watching Mummy Iyore live video. You know, you settle matter. You be Mummy Iyore sẹ. You know, you raise there. Against me. Wẹ. Mẹ, yes, if my, you, when the mommy come settle matter na because we don't know matter. Mama. Sister, mẹ ta mọ da fọ wẹ, wẹ nọ mu ẹzọ yọ tọ. Ẹ gbe mu ẹzọ ọtọ. Ẹ wẹ ra ya imi ọma. Wa imi akpekara. Ọma de quality, ọma de quality. La wo wo la o. Rudu wẹ na, rudu wẹ na, e break je na, mẹ la wa ya rhie ba e. Ọ te mẹ da gbera mẹ. Imi a, ma miẹn wẹ o, boy na ma miẹn wẹ o, oge nọ ya tọn na rhie igho gu ẹ. U vbe ya gho da o. A blessing, the man wey you be show. I wa guan since na o. Let us settle a matter. We may be in your pan where you may turn on you know ya how we may be where you ho ho. Take it easy. Ebana mẹ nọ South Africa ma wa tie mẹ vbe buwode. Then we call law. Mama de ọmọ igho ya mu wẹ la owa. At least wọ họn dobo bebe tọ itiẹ bọ ne u vbe ka vbe miẹn ọnẹ. U ke a kha wẹ. Ẹkọ o. Wa ma he tota yo wa kpa. Ebe da na nọ wẹ ivie na, yo wa mu bọ wa, yo wa mu ere yọ, ibu ke nene mi ave na. Yo wa mu ere yọ. Ẹ o, vbe nọ je nọ okpia nọ. Ọni ọ si ẹre nọ na rrọọ vberriọ ni ikpia. Oh, some women, sha. A man carry him money take bring you from Libya, you come treat am like this. Hello, everyone. Welcome back to my YouTube channel. If you have not subscribed, my darling people, please do subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you. My darling people, my correct, correct people. This video today na about one girl wey Mummy Iyore hook up with one man. The woman, na Libya na she dey. This guy come use the money take cross am come Europe. E don come now, na e come begin dey misbehave. E mouth come dey even dey pass am. My darling people, make una listen to this video. Mi a nọ wọ ta ọkpa o, 'cause a miẹn ẹzọ ọkpa ni mẹ settle mwa na. Wẹ a ye rhie okhuo a? Oko wẹ mọ ẹ. Ọ ma wẹ vbe odọn, wẹ vbe odọn ni mẹ vbe nẹ yọ ta ọkpa, sister mwẹ. Mummy. Wẹ a ye ọmọ do a? Mummy, mẹ a, mẹ ma kha wẹ mẹ ọmọ do. Ọ ma la ye ọmọ rhiọn rre, but uyinmwẹ iyẹn mẹ ghe. Ẹ o, wẹ a sa mẹ, wẹ ma bẹghe ne ya reply mẹ, but ọpọ nọ emwi ya na ru siẹn. I nọ ọtọ na sa mẹ wẹ Jess yẹn ye wẹ mẹ wẹ. Wẹ a ye ghọ mwẹ iran, wẹ ye wẹ mwẹ iran. Mẹ wẹ mọ ẹ. U gele wẹ mọ ẹ. Ah, wa eva ka kiss egbe nẹ. I ke vbene ya guan yọ ẹ. Abeg, mummy, kiss ọmwa. Uwẹ abeg, mummy, u kiss ọmwa rhọkpa. Mummy, ẹ gu vbene ya ta. Emwi ne ya na ya miẹn kẹdo ade ya ye oppress mẹ, bẹ ya wẹ ne ẹdẹdẹ guan ru da wẹ imọmwa nọ gu. Mi o, mummy, mummy, wẹ tẹ vbe ọkpa ma wẹ. Ọ ma oppress wẹ. Jesus. Wẹ ya respect, wẹ ya respect. Anytime you come out, you regret in your life. I mean, oh, wa do block vbe Libya, sister mwẹ? Wa do block vbe Libya vbe okpia kpa iwe regbe idue. Mo ka to mọ regulate ẹ, imẹ wẹ ni down. Iji. Osalobua, i witness mẹ. I mu ẹre vbe mi da, mama. Mẹ ma, mẹ mu ẹre ọwẹ mẹ ni rre na wẹ ibu ẹde. I mu ẹre rrie, even when i rre Mala na, mẹ ọkpa khian vbe mẹ khian. I mu ẹre ni ọkpa ke ya ọkọ. Yore, Mummy Yore no water pan, I want to kiss no one na. O mari wan e yo e. Okay, but okay, we na ga think here. Oh, we ta. But Mummy Yore we settle matter na. It start for somewhere. We no ya settle him. I be we watch Mummy Yore live video. We no ya settle matter eh. Mummy Yore se. You know we yo be it. Ẹghẹ ẹdẹ mẹ. Wẹ. Mẹ, yes, it was your, when the mummy could settle matter now because we don't know matter. Ọmọ. Sister, me ta mo da fa we no mo so yo to. Ẹ gbe mother ọtọ. Ẹ wẹ, ẹ ra ya imi ọmọ. Wa imi akpekara, ọ ma de quality, ọ ma de quality. La wo wo la o. Rudu wẹ na, rudu wẹ na, e break je na, mẹ la wa ya rhie ba e. Ọ te mẹ da gbera mẹ. Imi a, ma emi o eva o, boy na ma mi o eva, ọghe nọ ya tọn na rhie igho gu ẹ. U vbe ya gho da o. A blessing, the man wey you be show. I wa guan since no day. Settle a matter. Wẹ mẹ ye bẹghe emwi ọkpa nu wẹ ye vbe ta na, no ye ya kha wẹ maybe wẹ ye ọkhọ ọkhọ. Take it easy. Emwa na, but nọ rre South Africa ma wa tie mwẹ vbe bu ode. They mu ghi kua lọ. Mama ẹ dẹ, ọmọ ẹgọ ya mu wẹ la owa. At least wọ họn gbogbo bebe tọ itiẹ bọ, ne u vbe ka vbe miẹn ọnẹ. U ke a kha wẹ. Ẹkọ o, wa ma he tota ye owa kpa. Ebe da na nọ wẹ ivie na, yẹn wa mu bọ wa, yẹn wa mu ẹre yọ, ibu ke nene mi ave tọ sẹre na. Yẹn wa mu ẹre yọ. Ẹ o, vbe nọ ye nọ okpia nọ. Ọni ọ si ẹre nọ na rrọọ vberriọ, ne ikpia ya nọ, iran kue ne okhuo van yan iran. Ọ keke ne u gha rẹn okhuo mẹ vbe khin. Ka vbe khama vbe ẹdẹrẹ wẹ, okpia ne uwẹ fi wu wẹ hẹ a ma rre vbe akhuẹ vbe iyọ vbe wẹ khian van yan wẹ ọghe wa nọ. Wa ọkhọ nu da ya da mọ ghe nu ghe nọ tie. Umi a gha bu Mummy Yore, Mummy Yore, wẹ ru do vbe ọhan na, ya ti no sunu da vbe do vbe ọhan na. Imẹ just kita do vbe ọhan na. Do vbe ọhan na, ina aro sta ya to ghe. Ya to ghe awan me. Awan me ni mi wọ. Do vbe ọhan. Emwi ọkpa ni mẹ bẹghe vbọ, brother, brother, brother. Hello, brother, brother. Hello, brother. Emwi ọkpa ni wa bẹghe vbọ, eh? I for someone love ọmwa. Osa ba wẹ sẹ wẹ, ọmọ ẹkọ ya stake wẹ vbe uwa. Emwi ni mẹ bẹghe vbọ, a girl na ma ghi love wẹ, wẹ te ye love ẹre. I regret. Mami, i ma kha wẹ i ma love ẹre. Okhọ ọghẹ ni mẹ wa lẹ na. Okhọ ọghẹ and then no do me ni nene bene ni mẹ ya la dia, e mẹ je. Eri vbe tama ẹn. Eri vbe tama ọtẹn nọ rre South Africa, even nene brother nọ wu je, eri vbe tama ẹn. Awo, ẹdọ na rre Libya, ma wi kọ, but wu la wa ne ghi kọ. Eja, ẹdọ ne na rre Libya, ma na kọ, but a bẹ ya uro gini, mi ọtẹn ma nu hẹ wẹ nu wẹ iwe nene go. I ma khama wẹ a. Ẹhẹn. Honestly, honestly. Ah, ibi mo ni ọmọ ẹgbọn rẹ, o kẹtẹ ọmọ padi, ẹ fi kọ wa kọtẹ, kọ wa kọ lo wa. O ki wa tẹ wa kọ wa kọtẹ, kọ wa kọ lo wa. Ọwọ mi pẹ sọ ati wẹ uwẹ ayan. Ọwọ mi pẹ sọ ati wẹ, uwẹ atọ, uwẹ asọrọ. Mo bẹ gbọn ọrọ ra. Oh, okay. Osalobua West. Ẹni ni mo wa rrie na. Mummy, okay, no wahala. Ọghe wa, wa tẹ mu kọ wa fi, kọ wa fi owa. Wo ma na rrie. Ume mu ẹre na wẹ, ima fi kọ ni, o pa kẹkẹ ti ya mu pa, ina wu de. John, John, mudia nẹ, John, gu ẹbu wẹ guan. Na you senior me, listen to me. Emwi na nu wẹ u na, eh? Uwẹ ya fall in love, my brother. Uwẹ ya fall in love. Uwẹ ya fall in love. Ẹni wẹ do ta imẹ wẹ egbe no se ti na wẹ a do. Uke wa na kpa. Uwẹ ya fall in love. Ẹni mẹ sẹ. Ọsa ẹni si emwa ni gu wa wẹ, ẹni si Let me, my sister, ima gu wẹ guan. Ọtẹn na gu wa la o, ima le gu wẹ guan. Let me tell you, my, ima gu wẹ guan, my sister. Ọtẹn na, gu gu na. Because when we are here, Tana, here, I get, ima Tana, he get the way he be to me. You understand me? Because when we are guan, I can hear, no, Maggie. Because when we are guan, man, we have gathered, no team, man. Because who will make guy man more as a job? The guy man, be he very, very rough guy man, but he will cook, keep it with me. Vbe ghẹ guan, ghẹ guan, ọgwọ tiọn ẹguan, ghẹ guan na, erha uwẹ vbe jia, ghẹ guan. Vbe nu ya yi okọ na, vbe nu ya yi my sister, no be ade, vbe nu ya disrespect ọmwa, ebe ti mẹ wa tama wẹ. Yẹn vbe mọ khuọvbọ wa na, okpia ikete ka chọ vbe yan na na, ẹ ma na, ivun imẹ. Do ghu la family, a family na, u je peace ya siya, eh? If not so, wa je mere mo keke. Wa hẹ wu la fa mẹ bẹghe ne wo dẹrọ. O dẹrọ, my brother, o dẹrọ. Ẹ ri okhuo. Emata na wa vbọ tẹmwẹ wa ghi tie mwẹ yọ wa ko fẹsẹ evbare wa ni vbe ẹghọ ni vbe no tẹ emata no ti vbe tebu no tẹ emwa na mẹ ye mu koko ima ẹ no tẹ a no sa ma mwẹ no tẹ iji mẹ ma ko ka mi myself. Okay. But wo ki mi mu di mata bu mi ade ka mi awe mu phone na ago dọ. But e be so then I emata na. Ọwọ ko tẹrẹ ẹ ti ye mẹ ma le nọ tẹgbẹ tẹrẹ ọ. Ebe wa ti ebe wa ko wa ti me amo ko ke ni biare. Ano ti me na ma mu ya de Libya, mo ka la we mo 2002 yẹn na deport mi ade Nigeria. I ghi ke Nigeria de yẹn na we mo le gbe eri ya mu ade Eh, o. Ọmọ ẹ lagbo. Ma vbe. Yọ tẹ. Brother na la wẹ. Brother na ghi wa la wẹ nọ ẹ. Wẹ nọ mẹ. My sister, egbe mi o wẹ gbe ukwe nọ ma ku wẹ kun ọya mẹ amu wẹ nu dẹ. Wẹ kuẹ o ma kuẹre ya ọmọ ẹta iwe ibu baba na wẹ ma de Mummy Yore ma wi mi. O ma kuẹ ọya mẹ amu wẹ nu dẹ. Baba na, baba na, emwi na wa miẹ, baba na, baba na, ẹ wa na ghi na mẹ ma ghe Mummy Yore duare. Ukwe nọ ma kun a Mummy Yore ga nu wọta. Ẹ ma kuẹ ni ẹgbe baba wẹ ẹgbe my sister ẹ ma. lose all your dog pa. So I happy for you. But no, you don't have a wrong way. Or team, ah, if you matter about the double, no like me, then what will be our lead to the man? I had a one. You go where I tell you. But I don't know. Imagine even Oya, yes, don't matter. The good way is to say it matter. But maybe I matter. But that's we. See, my, anyway, I never call him. Every, I'm very sorry. Say congratulations. You are welcome. Why put them in the matter? Because every, every, ọwẹ ma put on the side go ni ye. Ọwẹ ye ma collect go opinion. Ọwẹ that me ye like me ori emu. You understand the na? Ọwẹ no see me na when you say, you know, seven of South Africa, red line in there. You understand the na? Only the people that go there, they go there. You know how it works. Tani wẹ ma clear. Ẹ ya rhie igho na, ẹ na rhie gie. Ọ khama mwẹ wẹ emwa put on the side, side go gie. Ọ wẹ that avbe emwa ni, emwa like me, oyin mẹ, orhiọn mwẹ mu. Wẹ di mu na nia. Real wise men now understand the matter now. Real wise men now understand the matter now. Yeah, the matter now, make it like when you get, when you get reason. Yeah, na think the matter now. Yeah, the matter now. Me na, you are talking your own, the guy is talking your own. Everybody know where the truth is. Even the man, even the man, even Next time. Agbọn ẹ kue na guan. Oyere ye vbe guan, ye vbe van nọ. Ọmọ ma ye kiri mata ni. Mata wa na settle, mata wa ko ne, we ga to, we do. Agbọn sa wu yu ya re. Ọnọ wa ye kiri. So God have already done it for you, but you have to think. Okay, tama mẹ, okay, tama mẹ. Okay, what about you? Yeah, baby, no, no, man, it's me. Hey. Wẹ mudia nẹ, brother, uwẹ nọ ji ẹ na, brother. Mummy, Yori. Ghe mẹ ra mẹ. Yori, me problem. You understand me now? Ore ọkhan na, okay, me, you, me re. Na surprising me, I see the Novio Hana bet on mine. Vbene ọ ghi vbene irẹn ghi gu ẹre na nia, yọ ẹre, yọ wẹ ba ra ya zẹ vbe tu, yọ dọ fia, yọ tọrọ na, yọ ẹre vbene ọ wẹ. You understand me? Mẹ ma ghi zẹ vbe yọ. Okay, now, brother, mi a nọ wọ takpa o, 'cause a miẹn esokpa ni mẹ mẹ settle ma na. Wẹ a ye ri okhu a. Oko wẹ mọ ẹ. Ọ ma wẹ vbe odọ, wẹ vbe odọ ni mẹ vbe nẹ yọ takpa, sister mẹ. Mummy. Wẹ a ye ọmọ do a? Mummy, mẹ a, mẹ ma kha wẹ mẹ ọmọ do. Ọ ma la ye ọmọ rhiọn rre, but uyinmwẹ iyẹn mẹ ghe. Ẹ o, wẹ a sa mẹ, wẹ ma bẹmwẹ ni ya reply mẹ, but ọpọ nọ emwi ya na ru si ẹ. Inọ tọ na sa mẹ wẹ Jess yẹn ye wẹ mẹ wẹ. Wẹ a ye ọmọ iyẹn, wẹ ye wẹ mẹ iyẹn. Mẹ wẹ mọ ẹ. U gele wẹ mọ ẹ. Ah, wa eva ka kiss egbe nẹ. Ike vbene ya guan yọ ẹ. Abeg, mummy, kiss up. Uwẹ abeg, mummy, u kiss ọmwa rhọkpa. Mummy, ẹ bu vbene ya ta. Emwi ne ya ya na ya miẹn kẹdo ade ya ye oppress mẹ, bẹ ya wẹ ni ẹdẹdẹ guan ru da wẹ imọ ma nọ gu. Mummy o, mummy, mummy, gu ẹtẹ vbe ọkpa ma wẹ. Ọ ma oppress wẹ. Jesus. Wẹ nu ya respect, wẹ nu wẹ ya respect. Ita vbe ọkpa ma wẹ, family na lu kẹrẹ ẹdẹ. Your life. I mean, U gha do block ivbi Libya vbe, sister mẹ. U gha do block ivbi Libya vbe. Oku, okpia kpa iwere gbe iju ẹ. Mo kha to bo me regulate e. I ma wẹ ni dan. Iji. Wallahi, Osanobua witness nẹ. I ma wẹ ni dan ma, wẹ ni re na wẹ ibo ede. Iwẹ vbe orhiọn, iwẹ vbene I rre emwa na na mọ ọkpa khian ọghe mwẹ khian. Iwẹ ni iwẹ vbene I ya ọkọ. Mummy, you dey, mummy, you dey know what happen na. When you kiss, no one na. U marry one and you, okay, but okay, okay, where na you got think here? Oh, where are we ta? But you, we are settle matter now. It start for somewhere. We no ya settle him. I be we watch mummy, you dey live video. Vbe nọ ya settle matter ye. You be mummy, you dey say, you know, you dey say. Wẹ. Mẹ, mẹ ghi gha ti guan yọ nọ, mẹ khi settle matter na, because udi ọnọ matter ye. Ọmọ. Sister, me ta mother phone, we no more so you talk. Ẹ gbe mother ọtọ. Ẹ wẹ, ẹ ra ya imi ọmwa. Wa imi akpekara, ọ ma de quality. La wo wo la o. Rudu wẹ na, rudu wẹ na, e break je na, mẹ la wa ya rri evbare. Ọ te mẹ da gbera mẹ. Imi a, ma emi o evba o, ebo ẹ na ma miẹn wẹ evba, ọghe ne ọ ya tọn na rhie igho gu ẹ. U vbe ya gho da o. A blessing, the man where you will be show. I wa guan since no day. Settle a matter. When my ye be ye mi ọkpa nu wẹ ye be tana no ye ya kha, wẹ maybe wẹ ye ọkhọkhọ. Take it easy. Ema na, me no rre South Africa ma, uwẹ gha tie mẹ vbe kuwe ode. Then u ghi call lọ. Mama ẹ dẹ, ọmọ igho ya mu wẹ la owa. At least ọhọ dobo bebe tọ iti ẹbọ ne u vbe ka vbe miẹn ọnẹ. U ke gha kha wẹ. Ẹkọ o. Wa ma he tota ye owa kpa. Ebe da na nọ wi vie na, yẹn wa mu bọ wa, yẹn wa mu ẹre yọ, ibu ke nene mi ave tọ sẹvẹ na. Yẹn wa mu ẹre yọ. Ẹ o, vbe nọ je nọ okpia nọ. Ọni ọ siẹ ne ọ na rrọọ vberriọ, ne ikpia ya nọ, iran ẹkue ne okhuo van yan iran. Ọ kẹkẹ ne unu ra rẹn okhuo mẹ vbe khin. Ọ ka vbe khama mwẹ vbe ẹdẹrriọ wẹẹ, okpia ne uwẹ fi iwu wẹ hẹ a ma rre evba khuẹ vbe iyọ vbe wẹ khian van yan wẹ oghe wa nọ. Wa ọkhọ nu da, ya da mọ ghe nu ghe nọ je. Umi a gha muẹ, mọmi ore, mọmi ore, wẹ ru do vbe ọhan na, ya te no sunu da vbe do vbe ọhan na. Ime just fit am do vbe ọhan na. Do vbe ọhan na, ina aro sta ya to ghe. Ya to ghe awan mẹ. Awan mẹ ni emi ghọghọ. Do vbe ọhan na. Emwi ọkpa ni mẹ bẹghe vbọ, brother, brother, brother.